Alba ca Neaua shi atselj shapti scurtabats. Pirmituseari cu Dini Shanca Trandu. Tsi eara shi tsi nu sh-eara. Eara nã oarã un gioni amirã, tsi bãna deadun cu mushata lui amirãroanji, tu unã mari pãlati namisa di muntsã. Sh-amindoilji eara multu avuts, ama nu eara sh-ahãntu hãrioshi, cãtse cã nu avea vãrã cilimean. Tu unã dzuã di iarnã, amirãroanja cusea shi mutrea nafoarã pi firidã peanili di neauã, cum vinea di ndzeanã shi s-ashtira pi loc. Cum sh-eara pi mindueari, nu bãgã oarã shi s-ntsãpã tu deadzit. Shi u ashtearsi chicuta di sãndzi cu nã shamii albã shi ntroarã shi lu spusi dorlu tsi lu avea tu inimã di ahãntu chiro. Voi s-am unã featã cu chelea albã ca neaua, cu ocljilj lãi ca masina, budzãli roshii ca cireasha shi unã inimã bunã shi mplinã di harauã. Tu unã dzuã, vrearea a ljei ta s-aibã unã featã s-featsi. Amirãroanja featsi unã featã multu mushatã, dip cum u vrea nãsã, shi lj-u bãgarã numa Alba ca Neaua. Amirãlu eara shi el multu hãrios, cã u videa Alba ca Neaua, cum acrishtea dzuã di dzuã ma mushatã shi ma mushatã. Ama haraua lor nu dãnãsi multu. Tu unã dzuã, amirãroanja s-lãndzidzã di unã lãngoari greauã shi dupã 3 meshi muri. Amirãlu trapsi multu. Tricurã multsã anj pãnã cãndu amirãlu sh-u featsi mintea si s-nsoarã diznou cu unã printsesã tinirã shi mushatã. Ama aistã printsesã eara unã drãcoanji di muljari, fudulã, zuljearicã, unã mãyistrã ceapcãnã shi fãrã di inimã. Cati dzuã nidzea di s-mutrea tu unã lãyii mãyipsitã shi u ntriba: Lãyii, vruta mea lãyii, cari easti cama mushatã di tu aistã vãsãlii? Nitsi unã, mãrilja ta, tini hii cama mushatã di tuti. Amirãroanja eara plucusitã di harauã di apandisea ali lãyii. Dzuã di dzuã, cum eara ceapcãnã shi ascumtã, s-minduea mash ti lucri slabi. Featsi cum featsi, shi castilea u alãxi arada ali pãlati, shi tu huzmetea ali vãsãlii bãgã multi munafits, ta s-neagã tuti lucrili anapuda. Ta s-li ndreagã lucrili, amirãlu lo cali dipãrtoasã, tish cãtã mardzinea ali vãsãlii. Amirãroanja, cum eara multu hãrioasã cã armasi singurã, u cumãndusea huzmetea ali pãlati dupã cum ãlj vrea chefea. Cum tricurã anjlji, Alba ca Neaua acriscu unã featã multu mushatã. Nu multu alargu di pãlati, tu unã dzuã, un prints pirifan shi mushat, cum lo s-bea apã dit arãu, lji vidzu ca ti ciudii fatsa ali Alba ca Neaua, cum anghilitsea tu apã. Ciudusit, mutri di avigãra, ama vidzu mash niscãntsã pulji tsi azbuira disupra. Feata tsi u vidzu ãlj cãdzu tu vreari shi ntroarã lo calea pit pãduri ca s-u caftã. La pãlati, tu unã tahina, ceapcãna di amirãroanji nãpoi neasi la lãyii shi nãpoi u ntribã: Lãyii, vruta mea lãyii, cari easti cama mushatã di tu aistã vãsãlii? Cu ljirtari, mãrilja ta, ama nu hii tini. Alba ca Neaua easti cama mushatã di tuti. Amirãroanja u acãtsã zuratsa cãndu avdzã apandisea ali lãyii. Lu acljimã ntroarã tu odolu a ljei pi cama marli di avãnãtori di pãlati, tsi eara omlu a ljei ascumtu. Cum s-apruche di nãsã, ãlj dimãndã cu inati: S-u duts Alba ca Neaua tu pãduri shi s-nj aduts inima a ljei tu aistã cutii. Avinãtorlu cumãndaru li dimãndã la niscãntsã pãndari dit pãlati s-u aducã pi Alba ca Neaua tu udãlu ali ceapcãnjlji di amirãroanji. Ghini vinish, Albã ca Neaua. Minduiam cã tsi si murzui s-stai tutã dzua nuntu pãlati. Ia, du-ti s-ti primnji pit pãduri, s-ti batã niheamã liva freshcã ali pãduri. S-nu ai ananghi, cã ia, avinãtorlu a meu va s-yinã cu tini ta s-ti veaglji. Avinãtorlu u dusi Alba ca Neaua multu alargu nuntu tu pãduri. Lipsea s-facã nifapta tsi lj-u avea cumãndusitã amirãroanja atsea fãrã di inimã. Ama avinãtorlu eara un om njilos shi cum u videa pi Alba ca Neaua cã eara cu inima bunã, mplinã di harauã shi buneatsã, mushatã shi livendã, nu lu alãsã inima s-lji facã tsiva ali feati, ta s-u pliguiascã. S-mi ljerts, Albã ca Neaua, aidi tora, fudz shi s-nu ti torni vãrnãoarã la pãlati. Avinãtorlu alãsã Alba ca Neaua tu pãduri, shi cãndu ascãpitã soarli, s-turnã la pãlati. Tu pãduri s-alãsã scutidea. Pi Alba ca Neaua u aplucusi frica shi acãtsã s-plãngã. Plãmsi, plãmsi, shi pãn tu soni u acãtsã somnul. Tahinãrli u scularã dit somn aradzãli di soari shi tsiuratlu a puljlor tsi azbuira di-gra dinãsã. Puljlji u cunushtea Alba ca Neaua shi u scoasirã pi unã cali tsi dutsea la unã casã njicã, ashtiratã tu unã vãloagã nsurinatã. Alba ca Neaua s-aprucljie di ushi shi cu inima niheamã streasã dishcljisi usha. Tsi s-lji veadã oclji, un udã njic, iu tuti lucrili eara njits. Ama tu unã niaradã, unã acãtastasi nividzutã altãoarã. Ama nu avea s-neagã iuva aljumtrea. Shi acãtsã s-curã casa shi s-li bagã lucrili tu aradã. Dupã tsi bitisi uzmetea ali casi, Alba ca Neaua bãgã ta s-facã unã ghelã, ta s-aibã tsiva di mãcari. Dapoia neasi di vidzu udãlu ti durnjari. Udãlu shi cãrvãtsãli, ca tuti lucrili din casã, eara shi eali njits. Alba ca Neaua eara hãndi curmatã, cã s-arucuti pi cãrvati shi ntr-oarã u acãtsã somnu. Ninti s-ascapitã soarli, s-turnarã di la lucru a lor shi nicuchirlji ali casi. Eara shapti frats, tuts shcurtabats, dimec oaminj shcurts, neacriscuts. Unã oarã tu unã etã, pitã di curcubetã. Unã oarã tu unã etã, pitã di curcubetã. O, fai man, ai man, pitã di curcubetã. O, fai man, ai man, pitã di curcubetã. Nu-nj si fetsi bunã, lesh, iu nj-armash agiunã. Nu-nj si fetsi bunã, lesh, iu nj-armash agiunã. O, fai man, ai man, sh-iu nj-armash agiunã. O, fai man, ai man, sh-iu nj-armash agiunã. Di cum intrarã n casã, armasirã ciudusits s-veadã casa hãmpãstritã shi cu tuti lucrili bãgati tu aradã. Ama ciudia lã fu shi ma mari ti njurizma di ghelã tsi umplea tutã udaia shi lã alãsa gura apã. Un di elj tsi eara ca azvarãnjar, lo s-toarnã niheamã ghelã tu mpiat, ama ma multã u ascãpã mpadi. Un tsi mutrea ma mintimen, s-mindui niheamã shi dzãsi: Tsiva nu easti tamam tu aistã casã. Cari u featsi tutã aistã uzmeti? Ma s-puteam s-dorm niheamã, va vã spuneam mini cã tsi s-fatsi tu aestã casã. Dapoia, pi anarga, pi anarga, neasirã tuts tu udãlu ti durnjari. Cum intrarã tu udã, arãmasirã limnusits. Nu lã vinea s-pistipseascã cã tsi videa. Tu cãrvati durnjea cama mushatã featã tsi u avea vidzutã elj tu bana lor. Feata lj-avdzã, dishcljisi oclji, sh-cãndu lj-vidzu pi shcurtabats cum u mutrea ciudusits, si sculã ca lãhtãrsitã sh-cu unã boatsi ca aspãratã, mizi lji dzãsi: Mini mi acljamã Albã ca Neaua. Mi acãtsã somnu cãndu eram multu curmatã. S-mi ljirtats, ma nu aveam tu minti s-vã fac tsiva cripãri. Ma tsi u shtim, cum s-nã fats cripãri tini, tsi fãtsesh tuti uzmeti ali casi sh-nã fãtsesh sh-ghelã. Dzãsi shcurtabaclu atsel mintimen. Noi him shapti shcurtabats. Ia, aistu easti Hãrioslu, aistu Sertu, Zvãrnjaru, Gagaciu, Pirifanu, mini hiu Mintimenu, sh-ia iu easti, Shtimbelu. Pãrnjirã tuts s-arãdã. Alba ca Neaua s-hãrãsi multu cã sh-aflã shapti sots bunj sh-nustimadz, sh-lji dzãsi cu lãcrimi tu oclji cã tsi pãtsã sh-cãti tãrcu. Shcurtabatslji s-anvirinarã shi isturia ali feati lji frãmsi inima. Lji dzãsirã ali Albã ca Neaua cã di aoa sh-ninti s-sta cu elj tu casa lor. Cum tritsea dzãlili, tuts eara hãrioshi cã Alba ca Neaua bãna tu casa lor shi fãtsea tuti uzmeti ali casi. Ama haraua lor nu dãnãsi multu. Tu unã dzuã, amirãroanja atsea cu inima di cãtrani, neasi nãpoi la lãyii shi nãpoi u ntribã: Lãyii, vruta mea lãyii, cari easti cama mushatã di tu aistã vãsilii? Cu ljirtari, mãriljea ta, ama nu hii tini. Alba ca Neaua easti cama mushatã di tuti. Amirãroanja s-ciudusi multu cãtse shtea cã inima di cutia tsi lj-u adusi avinãtorlu eara ali Albi ca Neaua shi cã feata nu ma bãna. Nu shtea cã avinãtorlu, tsi u alãsã Alba ca Neaua s-fugã, avea bãgatã tu cutii unã inimã di zãrcadã tu locu. Ceapcãna di amirãroanji sh-u featsi mintea s-lu bitiseascã singurã lucrul tsi lj-u cãftã a avinãtorlui, dimec s-u vatãmã pi Alba ca Neaua, ta s-ascapã di nãsã ti tutã eta. Tu casa iu bãna shcurtabatslji eara multã harauã. Cati tahina Alba ca Neaua lji pitritsea la lucru, sh-ti oarã bunã lji dãdea la cati sh-un cãti unã bãsheari pi prosup. Cati oarã cãndu fudzea la lucru, Mintimenu lji dzãtsea: S-nu tsiva s-dishcljidz usha, cã shtii cum vãr xen treatsi pi aoa sh-bati la ushi. Ghini, ghini, mutrea ghini s-nu vã amãnats di la lucru. Tu unã dzuã, cum bãga nãpoi s-facã mãcari, avdzã unã ciucuteari pi ushi. Cum di s-turnarã ahãt agonja di la lucru, mindui nãsã. S-aprucljie di ushi sh-gri: Cari easti? Mintimene, voi hits? Di nafoarã di ushi s-avdzã unã boatsi di muljari aushi. Om bun, om bun, nu ti aspari, mushata mea, dishcljidi usha. Ciudusitã, Alba ca Neaua mutri pit guva di la ushi sh-vidzu unã moashi tsi pãrea multu curmatã di cali. S-mindui cã aistã moashi nu putea s-lji aducã vãrã cripari, sh-dishcljisi usha. U, tsi s-facã muma, hiu unã muljari aushi sh-fãcãroanji, hiu multu curmatã di cali sh-multu mi lo seatea. Dã-nj un putir di apã, ashi s-agiutã Atsel di ndzeanã. Alba ca Neaua, cum lji si featsi njilã di nãsã, u lo moasha n casã shi lj-deadi un sanu mplin di dzamã. Uf, feata ali mumi, nu shtiu cum s-tsã haristusescu, ama ia, am dauã meari, dultsi ca njearea shi ma roshi ca budzãli a tali. Ia, lja unã mushcãturã s-vedz tsi nostimi suntu. Alba ca Neaua, fãrã s-mindueascã, lo unã mushcãturã dit mer shi, ni unã, dauã, lishinã shi cãdzu teasã ãn padi. Atsea muljari moashi nu eara altã di atsea ceapcãnã di amirãroanji, tsi eara faptã ca vãrã moashi fãcuroanji, shi merlu tsi lj-u deadi ali Alba ca Neaua eara fãrmãcat. Mash unã mushcãturã fu nãmal s-u bagã tu somn pi Alba ca Neaua ti tutã eta. Amirãroanja turba di harauã, cum s-minduea cã tora nu avea altã ma mushatã ca nãsã. Cãndu s-turarã shcurtabatslji di la lucru, u aflarã Alba ca Neaua teasã ãn padi, ama vidzurã dip ningã nãsã shi merlu tsi lu avea mushcatã. Ia merlu mushcat, aestu mer easti fãrmãcat. Mash ceapcãna di amirãroanji putea s-u facã aestã nifaptã, dzãsi Mintimenlu. Alba ca Neaua fu fãrmãcatã shi blãstãmatã s-cadã tu un somn greu, fãrã di bitiseari. Shcurtabatslji, cu inima lai, u bãgarã Alba ca Neaua tu unã cutii di chelchi shi u dusirã pi unã dzeanã, cã ta s-u veadã tutã dunjaua tsi tritsea calea cãt di mushatã easti. Tu unã dzuã, tãrcu calea printsu tsi u cãfta Alba ca Neaua di ahãntu chiro. Puljlji dit cali, cãndu lu vidzurã printsu, lu dusirã pi dzeanã iu eara ashtiratã Alba ca Neaua, tu cutia di chelchi. Cãndu u vidzu Alba ca Neaua, a printsui nu-lj vinea s-pistupseascã cã atsea eara feata tsi u cãfta shi u ngjisa cati noapti. Di unãoarã u scoasi cãpachea ali cutii, u bãshe Alba ca Neaua shi u mutri cu oclji mplini di vreari. Ti nipistupseari, ti haraua a printsui shi a tutulor tsi eara di-avigãra, Alba ca Neaua dishcljisi ocljilj shi cãndu lu vidzu printsu, si sculã shi amindoilji s-ambãrtsitarã aplucusits di vreari. Vrearea lor lu frãmsi blistemu ali zuliaricã di amirãroanji. La pãlati, amirãlu, cãndu s-turnã dit mardzinea ali vãsilii, li aflã tuti lãetsli shi cripãrli tsi li avea faptã amirãroanja. Neasi la lãghia atsea mãghipsitã shi u featsi cumãts. Ceapcãna di amirãroanji u xinumsi di la pãlati. Alba ca Neaua deadun cu printsu shi cu cama bunjlji sots a ljei, atselj shapti shcurtabats, s-turnã la tatã-su la pãlati. Amirãlu, cu inima mplinã di harauã, lã featsi unã numtã mari, cum nu s-avea faptã vãrãoarã tu vãrã altã amirãrii, sh-bãnarã tuts deadun cu sãnãtati shi harauã, pãnã sh-ma nclo di eta a etilor. Amirãlu mi acljimã sh-mini la numtã, ama di cãra mi acãtsai s-lu bag pi cali aistu pãrmit, nj-ishã dip dit minti s-neg la numtã. Mini ahãntu shtiui, ahãntu vã dzãsh, ama s-mi ljirtats, cã shtii di cum vã arãsh. Unãoarã tu nã etã pitã di curcubetã, unãoarã tu nã etã pitã di curcubetã. Hofa, ai man, ai man, pitã di